Oi, numagü pexü̃ tarümoxẽgü ñaã momentowa namaã ñaã irmão Max, namaã chijá tobentu ñaxü̃ cana. Rü pexü̃ tanarümoxẽgü chigüxü̃. Rü numagü cana ñaã chama ga pexü̃ charümoxẽ ñaxü̃ cana rü nanugü nuã. Rü Belém do Solimõeswa ne ĩ ñaxü̃ cana rü 10 Virgens ñaxü̃ grupo ñaxü̃ cana Deusineia ñaxü̃ cana. Rü oxraxü̃ cana charümoxẽ Tupanaégagu ñaxü̃ cana rü ñu̱xũchi Bom Intentowa ñaxü̃, Edinho ñaxü̃ cana ñu̱xũchi Fruto Espiritual ñaxü̃ cana, Juventino ñaxü̃ cana. Rü tomachigü ñaxü̃ cana, Hildo ñaxü̃ cana rü oxraxü̃ cana charümoxẽ ta ñaxü̃ cana rü ñaxü̃ cana. Maã pexü̃ narümoxẽ cana, ñaã ta ñaã taxé, ñaã ta pexü̃ narümoxẽ. Numagü cana ñaã ngunexü̃wa pexü̃ charümoxẽ ñaã rü quarta-feira rü ngunexü̃wa rü cana, peta rü guxwa ta ñaxü̃ cana. Chica ta nixĩ cana nuã da Campo Alegre rü igrejachiga ta ñaxü̃ cana da. Peta ñaxü̃ cana rü chauéga esa cana rü deta ta cua̱xru cana rü igreja rü católica ñaxü̃ ta petachiga rü ningaica cana rü outubro ningaica, 4 de outubro ta rü igreja cana moxẽgüxü̃ cana nixĩ na igreja ta rü. Marü cana rü, maã pexü̃ narümoxẽ ga ñaã cana Juventino. Oi, numagü ñaxü̃ cana pa chaueneẽgü ñaxü̃ cana naxĩãne ngẽxmagü ñaxü̃ cana rü. Taxéga pexü̃ charümoxẽ ñaxü̃ cana rü Coração Cristãogü ñaxü̃ cana rü nuã tangẽxmagü namaã ñaã chaueneẽ yexeguma chi Max, comunidade Vila Betâniawa ta ñaxü̃ cana rü namaã nuã tangẽxmagü ñaxü̃ cana grupo 10 Virgens Belém Solimões namaã Deusineia ñaxü̃ chaueneẽgü ñaxü̃ cana rü Tupana yexna rü ñu̱xma ñaxü̃ cana rü guxãma ñaxü̃ cana rü naxĩãnewa ñaã nuã tadaugüxü̃ ñaxü̃ cana rü moxẽ naxĩãneca̱x ñaxü̃ cana rü Tupana pexü̃ rüngü̃xẽẽ, moxẽ. Maã penarümoxẽ cana rü, neta nidexachi ñaã irmão. Penarümoxẽ ta, magü ñaxü̃ cana chamagü pexü̃ charümoxẽ ta ñaxü̃ cana ñuxre. Gu inachica ma ñaã, magü ñaxü̃ cana rü. Ta ñaãgü pora, gü nu Campo Alegre, ta ñaãgü moxẽ nagü chama, ya. Maã pexü̃ narümoxẽ cana rü, maã ta pexü̃ narümoxẽ ñaã Hildo cana. Oi, numagü ñaxü̃ cana rü, nuã changẽxma rü wena na petachiga 29 de julhowa ñaxü̃ cana rü, ira vídeo nuã ta, dex, tataãẽ chiporaxü̃chi ñaxü̃ cana rü, wüxi me ñaxü̃ cana rü, ñaã nuã porachiga ni ñaxü̃ cana rü nanugü visitantegü na comunidadewa ne ĩ ñaxü̃ cana, Belémwa ne ĩ rü nanugü te Max, i yaru ñaxü̃ cana, marü yigü pena charümoxẽ chata, Hildo ñaxü̃ cana, moxẽgü. Maã pexü̃ narümoxẽ cana, ñaã ta pexü̃ narümoxẽ cana. Numagü cana, debe ser i yaru cana, Belém do Solimões, nuã changẽxma da ĩãne, Campo Alegrewa cana, charümoxẽ Joanilson, Gabi Estúdio maã cuaxü ta ñaxü̃ cana, toma nana i vídeo nuã da comunidade Campo Alegrewa ñaã ngunexü̃ cana dia 29 de julho de 2026wa cana festejo da igreja ñaxü̃ cana, moxẽchi cana nuã ñaã grupo ñaxü̃ cana, moxẽchi Tupana pexü̃ charümoxẽ ñaxü̃ cana. Numagü cana pa chaueneẽgü, chaueya̱xgü cana ñuxre, chaueneẽgü, chaueneẽgü, mama. Natanüwa ta chingẽxma chi cana ngẽma taãẽgü, taãẽ yagü, tama rü cana guxü̃wa ne rüxĩgü, Betânia rü dauquenama ne rüxĩgü ñaxü̃ cana. Rü ngẽmaãcü rü wüxigu togü tayangaugü na tona namexü̃ i ngẽma Tupanaãrü mexü̃gü, ngẽmaca̱x chamaã naxãmücü rü wüxiwa tangẽxmagü rü tataãẽgü ñaã ngunexü̃wa. Ngẽmaca̱x cana moxẽxü̃chi naxca̱x guxü̃ma rü marü cana nüxü̃ pixĩnüẽ ñaã wiyaegü i mexẽchi cana niguxaneẽ i Tupana ngechaxü̃. Corü chanawe i ñaã cana niwüxi i ñaã naãnewa yigütama i ngẽmagü moxẽxü̃chi ngẽxü̃. Maã tanarümoxẽxü̃chi ñaã cana, ñaã ta ñaã chaueneẽgü. Numagü cana 29 de julhowa ñaã cana tataãẽgü nuã ta ñaã cana Campo Alegrewa ñaã cana rü petachiga mexẽchi rü cana moxẽchi. Chaueneẽgü ñaã gravação i ñaã cana moxẽchi pexna ga rü ñaã cana pexü̃ charümoxẽ. Nawe nagü. Chaueneẽgü cana bauxü̃na. Toma nuã ta ñaã cana poxwa rü igreja ya tanüwa ta moxẽ mexẽchi cana ñaã rü pexü̃ ta ñaã moxẽ. Numagü pexü̃ charümoxẽ ñaã rü vídeo rü